ଜୁହାର, ମୁଇଁ ଗୀତାଞ୍ଜଳି ସ୍ୱାଗତ କରୁଛେଁ ଗୀତାଞ୍ଜଳି ସମ୍ବଲପୁରୀ ବ୍ଲଗ୍‌କେ। ଆପଣମାନେ କେନ୍ତା ଅଛନ୍? ମୁଇଁ ଭଲ୍ ଅଛେଁ ଭଗବାନଙ୍କ ଦୟାରୁ। ଆପଣମାନଙ୍କୁ ବି ଭଗବାନ ଭଲସେ ରଖିଥାନ୍। ଇଟା ରାତିର୍ ବେଲେ ଇଟା ଦୁଇ ଲୁକ ବସିଛୁଁ ଇଟା ଉପରେ। ବହୁତ ଗରମ ଲାଗୁଛେ ବଲି ଇଟା ଦେଖ, ତାମାନେ ବି ଇଟା ବସିଛନ୍ ଆରୁ ମୋବାଇଲ୍ ଇଟା ଖେଲୁଛନ୍। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଆମେ ଉପରେ ଇଟା ଗରମ ହେଲା ଲାଗି ଉପରେ ଶୁଇସୁଁ ଇଟା ତିନ୍ହି ଲୁକ, ବାବୁ, ମୁଇଁ ଆର୍ ତାମାନେ କରି, ଆର୍ ସମସ୍ତେ ତଲେ ଶୁଇସନ୍। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା 6, 6:30 ଆଡ଼େ ହେଇଛେ, ନି ଖାଇବାର୍ ଟାଇମ୍, ଇଟା ସମସ୍ତେ ବସିଛୁଁ। ସେମାନେ ବାହାରେ ବସିଛନ୍, ଆମେ ଇଟା ଉପର୍ ଆଡ଼େ ଆସ୍‌ଲୁ। ନେଟୱାର୍କ ନି ପାଇଲା ବଲି ମୋବାଇଲ୍ ତାମାନେ ଇଟା ଦେଖୁଛନ୍ ବଲି ଉପର୍‌କେ ଆସ୍‌ଲି। ଦେଖୁନ୍। ଦେଖ ଇଟା ସବୁ ଅନା ହେଇଛେ। ନେ ଶୁଇସୁଁ, ଇଟା ବାରଣ୍ଡା ନେ ଶୁଇସୁଁ। ଇଟା କ୍ୱାର୍ଟର ମାନେ ଭିତର ଛପେଇ ନି କରବାର୍, ତାର୍ ଉପରଟା ମାନେ ଇଟା ସବୁ ଦେଖ। ତ ବାହାରେ କେତେ ଅନ୍ଧାର ହେଲାନ। ଦେଖ ଇଟା ସମସ୍ତେ। ଦେଖ କେତେ ଅନ୍ଧାର ଦିଶୁଛି। ଝାରର କାଜି ମୁହଁ ମାନେ କେନ୍ତା ଦିଶିଗଲା ନା ଦେଖ। ଇଟା ଦେଖ ସଖାଲର୍ ଭିଡ଼ିଓ। ଇଟା ଏଛେନ୍ ଝୁରି ରାନ୍ଧବାର୍ ଲାଗି ଇଟା ମୁଇଁ ଝୁରିକେ ଛାନବାର୍ ଲାଗି ଇଟା ତେଲ୍ ଗରମ୍ କରିଦେଇଛେଁ। ଆର୍ ସେଥିନ୍ ହଲ୍‌ଦି ଟିକେ ଦେଇଦେମି, ତେଲେ ଏଖା ହଲ୍‌ଦି ଦେଇଦେସି। ହେନେ ବି ହଲ୍‌ଦି ମିଶେଇ କରି ବି ଛାନଲେ ହେସି, ଆର୍ ଏତ୍‌ନା କରିଦେଲେ ବି ହେସି। ତେଲ୍ ହଲ୍‌ଦି ହେତିନ୍ ବି ଲାଗିଯାଏସି ତେଲେ, ତେଲ୍ ମିଶିଲେ। ଇଟା ସବୁ ଝୁରିକେ ଏନ୍ତା କରି ଛାନିଦେମି। ଦେଖ ଇଟା ଉପରୁ ପଡ଼ିଗଲା ବେଲେ ତେଲ୍ ଛିଟକି ଯାଉଥିଲାନ, ଇଟା ଖସରି ଦେମି। ଦେଖ ଇଟା ରାନ୍ଧୁଛୁଁ ଆଜ୍ ଝୁରି ତୁନ୍। ଆଜି ବୋଲସି, ଇଟା ମଙ୍ଗଲବାର ଦିନର୍ ଭିଡ଼ିଓ। ଇଟା ସଖାଲର୍ ଭିଡ଼ିଓ, ମଙ୍ଗଲବାର ଦିନ ଇଟା ରନ୍ଧା ବଢ଼ା ଚାଲିଛେ। ଇଟା ସାନ୍‌ଟା ଯାଇଥିଲେ ଦେଓଗାଁ ଆଡ଼େ ବଲି ଇଟା ଆନିଥିଲେ ଝୁରି, ବଲି ଇଟା ରାନ୍ଧୁଛେଁ। ଆର୍ ତମେ ଦେଖ, ଆମର୍ ସାନ୍‌ଟା ଇଟା ଭାତ୍ ହେଲାନ, ଭାତ୍ ଗାଲି ଯାଉଛେ ସେ। ଏନ୍ତା ରନ୍ଧା ବଢ଼ା ଦୁଇ ଲୁକ ମିଶିକରି କରିଦେସୁଁ। ଦେଖୁଥିବେ, ଇଟା ଦେଖ ଝୁରି ରଖବାର୍ ଲାଗି ଇଟା ସେ ଇଟିଲି ଛାଞ୍ଚର ସେ ଖାପନିକେ ହେଟା ଆନିଛେ। ଝୁରି ବି ଲଟକା ହେଇଥିଲା ବଲି ହେତିନ୍ ଦେଇଦେମି ବଇଲେ ହେଟା ଆନିଛେ। ଦେଖ, ଇଟା ତ ଦେଖ, ଗୁଟେ ଫାଲ୍ ଭାଜି ହେଇଗଲେ ତାହାକେ ଫେର୍ ଲେହେଟେଇ ଦେଇକରି ଆର୍ ଗୁଟେ ଫାଲ୍ ଭାଜି ହେବାର୍ ଲାଗି ଦେଇଦେମି। ଦେଖ, ଇଟା ହେଇଗଲାନ, ତାହାକେ ସବୁ ଏଛେନ୍ ଲେହେଟେଇ ଦେମି, ଆର ଫାଲେ ବି ଯେନ୍ତା ଲାଲ୍ ହେଇଯିବା ସେନ୍ତା ଭାଜିଦେମି। ଦେଖ, ଇଟା ସବୁ ଝୁରି ଝୁରାକେ ଭାଜିଦେମି। କାଁ କରବ, ଭଲସେ ଭିଡ଼ିଓ ବି ନି ବନାବାର୍ ନ, ଖାଲି ରନ୍ଧା ବଢ଼ାଟା ଦେଖେଇ ଦଉଛେ ନ। କାଁ କରବ, ଆମର୍ ବାବୁକେ ତ ଜର୍ ହେଇଯାଉଛେ, ଫେର୍ ଜର୍ ହେଇଗଲା। ହେଥିକାଲି ଭିଡ଼ିଓ ବି ଭଲସେ ନି ବନାବାର୍ ନ। ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଗୁଟେ ଫାଲ୍ ହେଇଗଲାନ, ଆର୍ ଗୁଟେ ଫାଲ୍ ବି ଇଟା ଲେହେଟେଇ ଲୁହୁଟା ଦେମି, ଯେନ୍ତା ଦୁଇ ଫାଲ୍ ଭାଜି ହେଇଯିବା। ଆରୁ ସବୁ ଝୁରିକେ ହେନ୍ତା କରି ଏଛେନ୍ ଭାଜି ଦେମା। ଯଦି ବି ଭିଡ଼ିଓ ଭଲ୍ ଲାଗଲା ବେଲେ ପ୍ଲିଜ୍ ଲାଇକ୍ ଆରୁ ସେୟାର୍ ସାଙ୍ଗମାନକର୍ ସାଙ୍ଗେ କରିଦେବେ। ଆର୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍‌ରେ ନୂଆ ବେଲେ ପ୍ଲିଜ୍ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦେବେ। ଆର୍ କମେଣ୍ଟ କରବାର୍‌ଟା ନି ଭୁଲବେ। କିଛି ଭୁଲ୍ ଥିଲେ କମେଣ୍ଟରେ ଜନାବେ। ଦେଖ, ଇଟା ଗୁଟେ ଫାଲ୍ ହେଇଗଲାନ, ଆର ଫାଲ୍‌କେ ବି ଇଟା ଲେହେଟେଇ ଲୁହୁଟା ଦେଇକରି ଟିକେ ଭାଜି ଦେବାର୍ ଲାଗି ଦେମି, ଆର୍ ତାପରେ ଫେର୍ ସେଟାକେ ରଖିଦେମି, ଆର୍ ସବୁ ଝୁରିକେ ହେନ୍ତା କରି ଭାଜି ଦେମି। ଇଟା ଆମର୍ ବାବୁମାନେ ଆଉ ତାର୍ ବାପା କରି ଅଛନ୍, ଆବାଜ୍ ବି ଆସୁଥିବା। ଇଟା ଭଏସ୍ ରେକର୍ଡିଂ ଦେଲା ବେଲେ ଦୁଇ ଲୁକ ଅଛନ୍, ସେମାନେ ବି କଥାବାର୍ତ୍ତା ହଉଛନ୍ ବଲି ଆବାଜ୍ ବି ଆସ୍‌ବା। ଦେଖ ଇଟା। ଇଟା ଆମେ ସେଦାର ସାଙ୍ଗେ କଥା ଲାଗି ଲାଗି ଇଟା ରନ୍ଧା ବଢ଼ା ଚାଲିଛେ ଦେଖ। ଏଛେନ୍ ଏନ୍ତା କରି ସବୁ ଝୁରିକେ ବି ଭାଜି ଭୁଜା ଦେମା। ସବୁକେ ଏଛେନ୍ ଉଲ୍‌ଚି ଦେମା। ଆରୁ ଫେର୍ ଝୁରିକେ ସେଥି ଦେଇଦେମା। ଦେଖ, ଥରେ କହିସାରିଲିନ, ଆର୍ ଥରେ ବି ଇଟା କହିଦଉଛେଁ, ହେନ୍ତା ହେଇଯାଏସି। ଇଟା ଫେର୍ ରନ୍ଧା ବଢ଼ା ଚାଲିଗଲା କାମ୍। ରନ୍ଧା ବଢ଼ା ଦିନ୍ ଖାଲି ସକାଲୁ ଉଠ, ଫେର୍ ରନ୍ଧା ବଢ଼ା କର, ଖାଅ ପିଅ, ଫେର୍ ଶୁଅ। ଏଥିନ୍ ଏକା ଦିନ୍ କଟି ଯାଉଛେ। ଦେଖ, ଇଟା ଫେର୍ ଏଛେନ୍କା ଦେଇଦେନି ସବୁ ଝୁରିକେ। ଆର୍ ଇଟା ସେ ଝୁରିରେ ଅଣ୍ଡା ବି ବାହାରିଥିଲା ବେଲେ ହେଟା ଅଣ୍ଡାକେ ଟିକେ ଧୁଇଦେଲା ଆମର୍ ସାନ୍ଟା, ହେଟା ଆନିକରି ଥୁଇଦେଲାନ। ଇଟା ଦେଖ, ଫେର୍ ସବୁ ଭାଜି ହେଇଗଲା। ଏନ୍ତା କରି ଭାଜି ଭୁଜା ଦେମା ଆର୍ ଫେର୍ ରାନ୍ଧମା। ଇଟା ସବୁକେ ଛାନି ଦେଇ ସାରିନିନ। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଆରୁ ସେ ତେଲ୍‌ନେ ଏଛେନ୍କା ଉଇଲ୍‌କେ ଦେଇଦେମି। ଉଇଲ୍ ଗରମ୍ ହେଇ, ଇଟା ଭାଜି ହେଇଗଲା ପରେ, ଲାଲ୍ ହେଇ ସାରିଲା ପରେ, ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ମସଲା ରୁକିଦେନି। ଇଟା ମସଲାରେ ନେଇଛେ ସୁର୍ସୋ, ଜିରା, ଧନିଆ ଆର୍ ସେ ଗୁଟା ମସଲା ମୁସଲି ଯାହା ହେସି, ଇଟା ସବୁ ଦେଇକରି ତାହାକେ ଉଇଲ୍, ଲେସୁନ୍, ଅଦା କରି ବାଟି ଦେଇଛେଁ ଇଟା। ଆର୍ ମିର୍ଚା ଦେଇଛେଁ ଶୁଖାଟା ଦୁଇଟା, ସବୁକେ ବାଟି ବୁଟା ଦେଇକରି ଇଟା ଆନିଛେଁ। ଆର୍ ସେଟାକେ ଦେଇ ସାରିଲା ପରେ ଯାହା ସେ ଗ୍ରାଇଣ୍ଡର୍‌ରେ ପାଏନ୍, ଇଟା ସେ ମସଲା ବଟା ଥିନି, ଇଟା ପାଏନ୍ ଟିକେ ଦେଇକରି ସବୁ ଇଟା ତାହାକେ ଭଲ୍‌ସେ ମସଲା ମୁସଲି ଧୁଇ ଦେଇକରି ଲଗେଇଦେନି। ଆର୍ ସେଥିନ୍ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ହଲ୍ଦି ହୁଲ୍ଦା ବି ଦେଇଦେନି। ଆରୁ କଲର୍ ଗୁଣ୍ଡ ବି ଏଛେନ୍ ଦେଇଦେମି। ଆର୍ ଟିକେ ମସଲାକେ ଭାଜିଦେମି, ଯେନ୍ତା ଭାଜି ହେଇଯିବା। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା କଲର୍ ଗୁଣ୍ଡ ବି ଦେଇଦେନି। ଆର୍ ଏଛେନ୍ ମସଲାକେ ଭାଜିଦେମି। ପ୍ରାୟ ଆମେ ଏନ୍ତା ଏକା ଝୁରି ରାନ୍ଧସୁଁ ନ। ଦେଖ, ଇଟା ମସଲାକେ ବି ଦେଇ ଭାଜିଦେମି ଟିକେ, ଯେନ୍ତା ଭାଜି ହେଇଯିବା। ଦେଖୁନ୍, ବହୁତ୍ ଟିକେ ଗରମ୍ ଲାଗୁଛେ ଇଟା। ଦେଖ, ରାନ୍ଧି ରାନ୍ଧି ବି ଝାଲ୍ ପୁଛି ହେବାକେ ପଡୁଛେ। କାଁ କରବ, ବହୁତ୍ ଗରମ୍ ଲାଗୁଛେ। ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ମସଲା ହେଇଗଲାନ। ଦେଖୁନ୍, ଏଛେନ୍ ଇଟା ପାତଲ୍‌ଘଣ୍ଟାକେ ବି ଦେଇଦେମି। ଆର୍ ପାତଲ୍‌ଘଣ୍ଟା ଦେଇ ସାରିଲା ପରେ ତାପରେ ଟିକେ ତାହାକେ ଘାଣ୍ଟି ଦେଇକରି ନୁନ୍‌କେ ବି ଲଗେଇଦେମି ସେଥି। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଯେତେ ଲାଗ୍‌ବା ନୁନ୍ ଦେଇଦେମି। ଆର୍ ପାତଲ୍‌ଘଣ୍ଟାକେ ଟିକେ ସିଝବାର୍ ଲାଗି ଦେଇଦେମି, ଘାଣ୍ଟି ଘୁଣ୍ଟା ଦେମି, ନୁନ୍ ସବୁଆଡ଼େ ଲାଗିଯିବା ଯେନ୍ତା। ଆର୍ ତାହାକେ ସିଝବାର୍ ଲାଗି ଟିକେ ଛାଡ଼ିଦେମି। ଦେଖ, ଇଟା ଘାଣ୍ଟି ଘୁଣ୍ଟା ଦେମି ଆରୁ ସିଝବାର୍ ଲାଗି ଟିକେ ଛାଡ଼ିଦେମି ତାହାକେ। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ପାତଲ୍‌ଘଣ୍ଟା ବି ସିଝିଗଲା। ସେ ପିଠା ପାତିଆରେ ଟିକେ ପାତଲ୍‌ଘଣ୍ଟା ବିଲେଇ ନାଇଁ ହୁଏ ବେଲେ ଇଟା ଡୁଆନେ ଏଛେନ୍କା ଇଟା ବିଲେଇ ଦଉଛେନ୍। ଦେଖୁନ୍, କେତେ ସୁନ୍ଦର୍ ଦିଶୁଛେ ମସଲା ଏଛେନ୍। ଦେଖ, ଇଟା ପାତଲ୍‌ଘଣ୍ଟାକେ ସବୁ କେଚି ଦେଇ ସାରିଲା ପରେ ସେଥିନ୍ ପାଏନ୍‌କେ ବି ଦେଇଦେମି। ଇଟା ତାର୍ ଆପା ଆସିଲେ ବେଲେ ତାର୍ ଆପା ସାଙ୍ଗେ କଥା ଲାଗି ଲାଗି ଇଟା ବନଉଛେଁ। ଇଟା ସରେଇ ଆନିଥିଲେ ବେଲେ, ସେମାନେ ଡାକୁଥିଲେ ବେଲେ ମୁଇଁ ଇଟା ତାକର୍‌ନେ ଇଟା କଥା ହଉଛେଁ। ଆର୍ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ହେଇଗଲା। ଇଟା ପାତଲ୍‌ଘଣ୍ଟାକୁ ଟିକେ କେଚି ଦେଇ ସାରିଲା ପରେ ସେଥିନ୍ ପାଏନ୍ ଦେଇଦେମି। ଆର୍ ଟିକେ ଡବକିବାର୍ ଲାଗି ଛାଡ଼ିଦେମି। ଆଗରୁ ଝୁରିକେ ଲଗେଇଦେଲେ ବେଶୀ ବି ସିଝି କରି ବିଲି ବି ଯାଏସି, ହେଥିର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ପହେଲା ପାଏନ୍ ଦେଇକରି ଟିକେ ଡବକିବାର୍ ଲାଗି ଛାଡ଼ିଦେମି। ଟିକେ ଡବକି ଗଲେ ହେତ୍‌କେ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଟିକେ ଟିକେ ଡବକିଲାନ ବେଲେ ଝୁରିକେ ବି ତାପରେ ଲଗେଇଦେମି। ଇଟା ପାଏନ୍ ଡବକି ଗଲା ବେଲେ ସବୁ ଝୁରିକେ ଏଛେନ୍ ଲଗେଇଦେମା। କଣ ମାନେ ଇଟା ଯେନ୍ ଭାଜି କରି ରଖିଥିନି, ଇଟା ସବୁକେ ଲଗେଇ ଦେଇ ସାରିଲା ପରେ ଟିକେ ଡବକିବାର୍ ଲାଗି ତାହାକେ ଛାଡ଼ିଦେମି, ଯେନ୍ତା ସେ ଝୁରିନେ ନୁନ୍ ନୁନା ଭେଦି ଯିବା ଟିକେ। ଆରୁ ତାହାକେ ହେଇଯିବା ତାପରେ ଆମର୍ ଝୁରି ତୁନ୍। ଦେଖ, ଇଟା ସବୁ ଝୁରିକେ ଲଗେଇ ଦେଇ ସାରିନି। ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଛାନି କରି ରଖିଥିନି ବେଲେ ତେଲ୍ ବି କେତେଟି ହେଇଯାଇଛେ, ସବୁକେ ଇଟା ସେଥିନ୍ ଦେଇଦେମି। ଦେଖ, ଇଟା ଆରୁ ଟିକେ ତାହାକେ ଭଲ୍ ବେଲେ ଟିକେ ଜଷ୍ଟ୍ ଖାଲି ହଲେଇ ଦେମି, ଯେନ୍ତା ସବୁ ବୁଡ଼ି ଯିବା ଝୁରି। ଆର୍ ତାହାକେ ସିଝବା ବେଲେ ଟିକେ ଡବକିବାର୍ ଲାଗି ଛାଡ଼ିଦେମି। ଆର୍ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଝୁରି ତୁନ୍ ହେଇଗଲା ରେଡ଼ି। ତାପରେ ମସଲା ଗୁଣ୍ଡ ଟିକେ ଦେଇଦେମା, ଗରମ୍ ମସଲା। ଦେଖୁନ୍, ଆରୁ ଦେଖ କେତେ ସୁନ୍ଦର୍ ଦିଶୁଛେ ତୁନ୍। ଦେଖ, ଇଟା ମସଲା ମସଲି ଦେଇକି ଟିକେ ଘାଣ୍ଟି ଦେନି। ଇନୁ ମୁଇଁ ଭିଡିଓକେ ରଖୁଛେଁ ନ। ଯଦି ଭିଡିଓ ଭଲ୍ ଲାଗଲା ବେଲେ ପ୍ଲିଜ୍ ଲାଇକ୍ କରବେ ଆର୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍‌ରେ ନୂଆ ବେଲେ ପ୍ଲିଜ୍ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରବେ। ରହେନି, ଜୁହାର। ଦେଖ, ଆମର୍ ଝୁରି ତୁନ୍ କେତେ ସୁନ୍ଦର ଦିଶଛି।